ۋاي، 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 ۋاي. چىرايلىق قورا بۇ. پاھ، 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 پاھ. مۇنۇنىڭ ئۇخلاپ كەتكىنىگە قارا. بىر تېرە، بىر ئۇستىخان بۇ. مۇنۇ. ھە. نەق ئاشۇ ئادەم قېقىدە بۇ. بۇچۇ، ئۇنداق-بۇنداق قاق ئەمەس. ئارىسىدىن قۇرت چىقىدىغان قاق ماۋۇ. ئازراق پۈدۈۋەتمىسەڭ، قۇرتى بىلەن قوشۇپ يەۋالىدىغان قاق ماۋۇ. شۇنىڭغا قارىغاندا، قۇلىقىغا پۈدەپ گەپ قىلمىسا ئاڭلىمايدىكەن-دە. ۋاھ، چاقچىقىڭكەن-دە بۇ سېنىڭ. يامان جاپا چەكتىڭ سەن. ھەي، قوپايۋەر، شۆلگەيلىرىڭنى ئېقىتماي، مانا مېھمان كەلدى. كىم ئۇ؟ مېھمان كەلدى. ھە. ۋاي، ساۋۇت، قانداق ئەھۋالىڭ؟ كەپسەنغۇ؟ قانداق، سامساق؟ ھە، ياخشى تۇردۇڭما؟ ياخشىما؟ ۋاي، ۋاي، ئاكى، ۋاي، قانداق ئەھۋالىڭ؟ سەن تازىما؟ بالىلىرىڭ تىنچلىقمۇ؟ ئەسسالامۇئەلەيكۇم. ياخشى. مەن بۇ، مەن بۇ. ۋاي. سامساق ئاكا، ياخشى تۇردىڭىزما؟ قانداق ئەھۋالىڭ، بالام؟ ياخشى تۇردۇڭما؟ ئاپاڭ ياخشىمۇ؟ موماڭ ياخشىمۇ؟ مومام ياخشى. موماڭغا سالام ئېيتىپ قوي. ھە، ئۆزۈڭ ياخشىما؟ ھە، سەن؟ سەن تازىما؟ ھە، سەن كىم ئۇ؟ ۋاي، مېنى تونۇيالمىدىڭىزمۇ؟ مەن مانا يېزىغا چۈشكەن كادىر، ئۆتكەندە مانا ئاشۇ زىيارەت قىلمىدىممۇ؟ ئوبدانراق قاراڭ، تونۇيسىز، سامساق ئاكا. ۋوي، قۇم كېپەكلىكەنغۇ ماۋۇ. ئېغىلدىكى موزايغا يالىتىدىغانلا كېپەككىنا بۇ. ھەي، ئازراق سامان ئېلەشتۈرسەڭ ھەلەپ بولىدىغان كېپەك بۇ. ھەي، بۇ باشقا كېپەك ئەمەس. ھېلىقى چاچتا بولىدىغان كېپەك ماۋۇ. نۇرغۇن باشنى تاز قىلىۋەتكەن كېپەك ماۋۇ. مېنىڭ چېچىمنىڭ بەختى كۆتەرگەن مۇشۇ كېپەككەن-دە. ۋاي، يامان، بولدى، يامان. ھە، ئولتۇرۇڭلار، ئولتۇرۇڭلار. ئولتۇر، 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 ئولتۇر. ئولتۇرۇڭلار، ئولتۇر. كېلە، كېلە، ئاكى، ھوي. مەن يەردىرەك ئولتۇراي، ھە. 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 ھە، بالام. خوش. بىردەم چاقچاق بولسۇن، كۈلكە بولسۇن دېدۇق، ھە. شۇ، شۇ، شۇ. ھەي. ما بالا بىزنىڭ يېزىغا چۈشكەن كادىر بولىدۇ. بۇلار يىلدا چۈشۈۋاتىدىغۇ. ھە راست، ھېلىقى سېنىڭ بىر ئېغىز ئۆيۈڭ ئۆرۈلۈپ كېتىۋىدى. بۇ يېزىنىڭ كادىرلىرى بىر ئېغىز ئۆيۈڭنى ئىككى ئېغىز قىلىپ بەرمىدىمۇ؟ تازا مىچىلداپ يىغلاپ رەھمىتىڭنى ئېيتتىڭغۇ. نېمە دەيدۇ؟ بىكار بوپتۇ-دە. ۋاي، ئاڭلىمىغاندىكىنلا. ھەي، ما بالىلارچۇ؟ ھە. خەلقنىڭ ئىشىنى قىلىدىغان. ھە. مۇنچە ياخشى بالىلار ماۋۇ. شۇنداق. مۇنچە ھېلىقى يىراقتىكى بەزىبىر ئەسقاتمايدىغان تۇغقانلاردىن بارغۇ، مۇشۇ كادىرلىرىمىز ياخشى. ئاڭلاۋاتقانسەن؟ تىمتاسلىغۇ بۇ. ھەي، كىم بالىكەن، بىر ئېنىق دېمەمسەن ئۇنى؟ مۇخبىركەن، مۇخبىر، مۇخبىر. ھە، ئاڭلىدىڭمۇ؟ دوختۇركەن-دە. كېسىلىنى داۋالىماي، بۇ يەردە نېمە بار بۇنىڭغا؟ ھەي، ئاياق قارىغىنا ھوي. ۋاي، مۇخبىر، مۇخبىر دېدىم مەن، مانا بۇ مۇخبىر بالا دەۋاتىمەن مەن. دوختۇر دېدىم، مانا قۇلىقىغا ھازىر. بولدى، بولدى، بولدى. ئاياق قارا، سەن ئاق گەپ قىلىۋاتىسەن. ئاڭلىمايدۇ. ھە، بولدى، بولدى. ھە، راست، مانداق گەپ. ھە. سامساق ئاكا، مانا ماۋۇ قاراڭ. ماۋۇ شىنجاڭ پىشىچيەن شىركىتىنىڭكى، ھە، ئۆسۈملۈك جەۋھىرى ئاقسىل سوپۇنى. شىركەتنى مانا، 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 مانا. ھە، رەھمەت، كۆردىڭىزمۇ؟ رەھمەت، بالام. مانا ماۋۇ. ھە. يەنە شۇ شىركەتنىڭكى ما دىيارىمىزغا كىرگۈزگەن ساپ ھەسىلى مانا. ما ئېغىز تېگىپ كۆرۈڭ. ھە. ھەسەل؟ ۋاي، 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 ۋاي. مەن ئەڭ ئامراق ھەسىلىمغۇ بۇ. ھە. ۋاي، بۇ تۈگەپ كەتكەن خېلى بولغان مانا، ھە. قويمامدان كەپ بۇ. ئۆيۈڭ تۈگەپ كەتكەنما؟ ھە، تۈگەپ كەتكەن بۇ. راستكەن-دە، سامساقنىڭ ئۆيىدە ھەسەل تۈگەپ، كۆرگەنلا ھەرىنى تۇتۇپ كەينى شوراپ قويۇپ بارىدۇ دېگەن. ھە. چاقچاق قويدۇ. ئۆتكەندە بىر بوڭبوڭنى ئۇقۇشماي شوراپ قويۇپ، كالپۇكى ئىشقا قاتۇق قالدىغۇ. چاقچاق قىلىپسىلەر-دە. ھە، چاقچاق، چاقچاق. ئەي، بالام. خوش. قويما، ئادەمگەرچىلىكىڭ بار بالا ئىكەنسەن. سېنى ئەمدى تونۇغاندەك قىلىۋاتىمەن جۇمۇ. تونۇدى مانا. ھە. ھە. ھېلىقى. ھە. ھە، ھېلىقى. ھە، شۇ مۇخبىر مەن شۇ ئەمەسمۇ؟ سەن كىم ئۇ؟ ۋاھ! ئادەم. نېمە دەيدۇ ئاكىكەم بۇ قىز؟ ھەي. بۇنىڭ بېشىدا بىر سىم بار. ھە. بىر تېگىپ، بىر تەگمەي، بىر تېگىپ، بىر تەگمەي. ھە، ھە، ھە. ھە، دەپتۇ، سورىمامسەن سوئالنى. ماقۇل، ماقۇل. سورا، سورا. ھە، مانداق گەپ، سامساق ئاكا. ماڭا قاراڭ. ھە، مانداق گەپ، ماڭا قاراڭ. ماۋۇ ئۆتكەندە ما ھاكىكەم ئىشقىڭلار ئۈچۈن يازغان ماقالەم بارغۇ، مۇشۇ ئامما ئارىسىدا ناھايىتى ياخشى تەسىر پەيدا قىلدى، قاراڭ، ھە. مېنى ياخشى كۆرەمسەن؟ ئاندىن قارىمامسەن؟ ماڭا قاراڭ. ئاياق قارا. شۇنىڭ بىلەن بۇ قېتىم بارغۇ، قاراڭ. ھە، ماۋۇ شەھەرلىك تېلېۋىزىيە ئىستانسىسىنىڭكى بۇ ئۈچىڭلارنى ئالايىتەن بىر زىيارەت قىلىش ئارقىلىق سىلەرنىڭ ھازىرغا قەدەر مۇشۇ بىر-بىرىڭلارنىڭ دىلىغا ئازار بەرمەي ئىتتىپاق ياشاپ كېلىشىڭلارنىڭ سەۋەبىنى تېلېۋىزور ئارقىلىق تەشۋىق قىلماقچى بولۇۋاتىدۇ. مەن مۇشۇ گەپنىڭ ئاشۇ مېغىزىنىلا دەي، ھە. ۋاي، ئەبەتىڭ شاكىلنى دېگەنما؟ ئەي، ئاكىكا، مەن دېمەكچى، قاراڭ، گەپنىڭ ئاشۇ تاتلىق يېرىنى دەي دەۋاتىمەن. ھە، بەك تاتلىق يەرنى دەۋېتىپ، مانا ئۈچىمىزگە چىۋىن ئولاشتۇرۇۋەتمە. قورساق ئامراق گېپىڭگە نان تەگكۈزۈپ بېرىۋالدى جۇمۇ. چاقچاق قىلىۋاتامسەن؟ ئوي، ئەي، چاقچاق قىلىۋاتىمەن، ئاياق قارىغىنا. تاتلىق گەپنى ئاز قىل. مانىڭدا 15 يىللىق تاتلىق كېسەل بار. ھە، ناۋات بولۇپ كەتمىسۇن يەنە. بۇ ئادەم چاي ئىچسىمۇچۇ، بارمىقىنى چىلاپ ئىچىدۇ ماۋۇ. ئەي، يامان قىزىق. نېمە دەيدۇ؟ چۈشەنمەيلا كۈلىدىغان ئادەمكەن-ھە ماۋۇ. سامساق ئاكا، ما قېتىم بۇ تېلېۋىزور زىيارىتىمىزنىڭ ئاساسىي تېمىسى بارغۇ، ھە، مۇشۇ ئىتتىپاقلىق تېمىسىدا بولىدۇ. مېنىڭچە، بۇ تېمىدا سىلەر بىزگە ياخشى بىر دەرس بېرەلەيسىلەر دەپ ئويلايمەن جۇمۇ. ناھايىتى ياخشى سورىدىڭ بۇ سوئالنى. ئىتتىپاقلىق دەپ قاپسەن، بىز مۇشۇ 20دەك ھەر مىللەتتىن بولغان ئەل-ئاغىنىلەر ناھايىتى ئىتتىپاق، ئىجىل ئۆتەتتۇق. شۇنداق. ھەممىسى ھەۋەس قىلاتتى، شۇنداق قوشاۋاتتى. شۇنداق، شۇنداق. ھە. بىزنىڭ مانا مۇشتاق ئۆتۈشىمىزگە ئاتا-بوۋىلىرىمىز مۇشتاق ئىتتىپاقلىق ئۆتۈشنى ئۆگەتكەن. شۇنداق. ھە. شۇ، شۇ، شۇ. ھە، بىز بالىلىرىمىزغا ئۆگەتتۇق. بىزنىڭ ئۈمىدىمىز مۇشتاق ئىتتىپاق ئۆتۈشنى كېيىنكى ئەۋلادلارغا ئۆگەتسىكەن دەيمىز. ھە، مۇنۇ سامساق ياش ۋاقتىدا بارغۇ، ئەپەندىملىك قىلاتتى. شۇنداق، شۇنداق. سامساق ئاكامنىڭ مۇئەللىم بولغانلىقىنى، ھە، مەن ھاكى ئاكامدىن ئاڭلىغان. ھە، مەن دەپ بەرگەن. يوغان ئىش قىپسە. مەن دەپ بېرىۋاتماڭ مانا. ھە. ماقۇل، ماقۇل، ھە، ماقۇل. بۇ ئوقۇتقۇچى قىلىشتىن سىرت، مۇشۇ بالىلىرىغا بارغۇ، ئىتتىپاقلىق توغرىلىق گەپنى يامان جىق قىلاتتى. ھە. ھە، ئالدى ئىتتىپاق نەمۇنىچىسى بولدى. ھە. داڭلىق شوئارلار بار تېخى. نېمە؟ ۋۇراشتا. ئو، مەن چىش بولمىغاندىكىن كالپۇككا تېگىپ، ھېچقانداق دېيەلمەيمىزكەن-دە بىز. قىزىق ساۋۇتكام جۇمۇ. يامان، يامان، يامان. ھە، ھە. يا سامساقكا، ماۋۇ، ماڭا قاراڭ، ھازىر ساۋۇتكامنىڭ دېگەنلىرىگە قانداق قارايسىز؟ ھە؟ ئاپ، ساۋۇتكامنىڭ ئېيتقانلىرىغا قانداق قارايسىز؟ مۇشتاق قارايمەن مانا. مۇشتاق قارايدۇ. ماڭا قاراڭ، ماۋۇ سىزنىڭكى خىزمەت ئىشلەۋاتقان ۋاقتىڭىزدىكى ئىش-ئىزلىرىڭىز بىزگە بىر ياخشى بىر تەشۋىقات بولىدىكەن، ئاكا. شۇنداق. ھە؟ ياخشى بىر تەشۋىقات بولىدىكەن دەيمەن. ئەي، بۇ ئىش-ئوقەتنىڭ گېپىنى قىلىپ يۈردىغۇ. ۋاي، ھە، بىرنېمىلىرىنى ساتامدىنى ماڭا. ماڭا قاراڭ ئاكا، مەن ئىش-ئوقەت دېمىدىم، تەشۋىقات دەۋاتىمەن. تەشۋىقات! ۋاي، نېمە ۋارقىرايسەن بۇنداق ئادەمگە؟ ساراڭمۇ نېمە ماۋۇ؟ ھاي، نېمانداق قىلدى ماۋۇ؟ ئەتىگەندىن ياقى كاپشىتىۋاتسا، نېمە ئىش قىلىدىغان نېمە سەن؟ ھە؟ ۋاي، ھە دەيدىغۇ بۇ پاڭ. سەنلا ئاڭلايسەن. مۇشتاق ئاڭلايسەن سەن. نېمە دەيدۇ ئۇ؟ ئەي، سامساق. ھە. مۇنۇ بالا. ھە. ئاۋۇ تېلېۋىزىيە ئىستانسىسىدىن كەپتۇ، ئىستانسىسىدىن. ۋاي، كىم ئىستانسىسىكەن؟ ۋاي، ۋاي، ئىستانسىسى. چەتكە قىلمىغىن. تېلېۋىزىيە ئىستانسىسىدىن مۇشۇ كەپتۇ، بىزنى ئەشەگە ئاپىرىدىكەن. ئىتتىپاقلىق توغرىلىق سۆزلەيمىزكەن. ئىتتىپاقلىق. ئىتتىپاقلىقمۇ؟ ھە، ئاڭلىدىڭ-دە، يا. ماشتاق، ماشتاق گەپ بولدى-دە، ماۋۇ. ھە، ئاڭلاپ بالامۇ، مەن خوش. قارا، سەن كەلگۈچە ما مەھەللىمىزنى كۆردۈڭمۇ؟ كۆردۈم، كۆردۈم، ھە. مۇشۇ مەھەللىمىزدە بارغۇ، قارا، ئۇيغۇر، ھە. خەنزۇ، قازاق، تاتار، بىر قانچە مىللەتلەر بارغۇ، ماشۇنداق، ماشۇنداق ياشايمىز. ھە. ۋاي، ئۆزئارا بۇنداق تاماقلارنى قوشنا-قولۇملار ئارا سۇنۇشىمىز. ھە. توي-تۆكۈن، ئۆلۈم-يېتىمدە نەزىر-چىراغ بولسا، بىللە قاتنىشىمىز. شۇنداق، شۇنداق. ھە، ۋاي، تېخى بىزنىڭ خوتۇنلار، ئۇلار بىر تونۇردا نانلارنى يېقىپ بۇنداق، ۋاي، مۇشۇنداق ياشاپ كەلگەن، شۇنداقمۇ، ھە؟ ھە، شۇ، شۇ، شۇ. ھە، ھازىرمۇ شۇنداق ياشاۋاتىمىز، بالام. ھە. ياخشى، ياخشى، ياخشى. ئىتتىپاقلىق، راست. ھازىر بارغۇ، قاراڭ سامساقكا. ھە. ھۆكۈمىتىمىزمۇ مۇشۇ ئىتتىپاقلىق بىلەن قولنى قولغا تۇتۇشۇپ، مۇشۇ بەخت-سائادەتكە ئېرىشىشنى ئۈزلۈكسىز تەكىتلەپ تۇرۇۋاتىدۇ. ھە، بۇ ھەقتە ناھايىتى بىر ئەھمىيەتلىك ئەمەلىي ئىشلارنىمۇ قىلىۋاتىدۇ. شۇنداق، شۇنداق. مۇنداق بولسۇن، مەن قايتاي. 2 كۈندىن كېيىن ئا تېلېۋىزىيە ئىستانسىسىغا ئالغىلى سىلەرنى كېلىمەن، بولامدۇ؟ مۇنۇ بالىغا مەن ئىككى ئېغىز گېپىم بار. دەۋەت، دەۋەت، ۋاقتىدا دەۋەت. ھە، گەپ يۈزدە ياخشى. ئەمدى بۇ دەيدۇ، ئۇسسۇل تۈزدە دەپ. ۋاي، ئارىلاشمىغىنا، ۋاي، سەن. ۋاي، ئوتاقىنا. ۋاي، ئەپۇ ئەيلە، ۋاي. ئەشەگە ئاپىرىسەنكەن بىزنى دەيمەن-دە. قانچە پۇل بېرىسەن؟ ھە! مېنى ئوتا دەپ دېگەن گېپىڭ مۇشۇما؟ سەتلىشىپ، ھە؟ ۋاي، ئەمدى ئاۋۇ چىڭلوڭلارغا پۇل بېرىدىكەن. ۋاي، چىڭلوڭ كىم ئۇ؟ سەن كىم ئۇ؟ ھە، نېمانداق يوغانچى بولۇپ كەتتىڭغۇ سەن؟ بايا كۈنى دوختۇرخانىغا بېرىپ، CT غا چۈشسەم، يوغانچى دەپ چىقتىما؟ كۈلدۈرۈۋېتىسەن-دە. بۈگۈن بىر دوختۇر مېنى مۇنداق تەكشۈرۈپ، سەندە باشقا كېسەل يوقكەن، يوغانچىلىق باركەن دەيدۇ. ۋاي، چاقچاق قىلىۋاتىمەن مەن. ھە، بۇ يۇمۇرسىز ئادەملەر. ھە، ئالدىن قارىغىلا. ھە، بۇ بالىلار بىزدىن 10 تىيىن پۇل ئالماي ئىشىمىزنى قىپىرىۋاتسا، پۇل دەمدۇق. ھە، شۇ، شۇ. چاقچاق قىلىۋاتىمەن. يىگىت، يىگىت. بولىدۇ ئۇنداق بولسا، مەن ماڭاي، ھە؟ ۋاي، راست، راست، راست. سامساقكا. ھە. سىز ئولتۇرۇۋېرىڭ. ئىككىڭلارنى ئۆيۈڭلارغا ئاپىرىپ قويمامدۇ ھە، يا قانداق؟ مۇنداق دېمەم. يا، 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 ياق. ھە. مەن بىردەم ئولتۇراي. ھە، ھېلىقى ئىت ئۇرغۇچىسىغا ئامراق دەپ، مۇنىنىڭ قۇلىقى ئاڭلىمىسىمۇ، مۇشۇنىڭغا ئۆگىنىپ قاپتىمەن مەن. ھە. شۇنداق. بىردەم پاراڭلىشاي. مەن قايتاي. ھە. ئەتىگەن خېلىچە ئۈندىداردا كەلمەمسىز دەپ تولا ئۇچۇر يېزىپ، گۈللەرنى ئەۋەتىپ، ھېچ ھالىمغا قويمايۋاتىدۇ. بارمىسام چۈشتىكى چەمبىرەككە چىقالمىسۇن، بوۋاينى ئىزدەيمىز دەپ. ھە. سىز تېخى ئۈندىدار ئوينامسىز؟ ئۇ ئىس چىقىرىۋېتىمەن مەن ئۈندىداردىن. قانچىلا ئالامسەن؟ ئۈندىداردىكى بىر ئىسمىڭىزنى بىر دەپ بېرىڭە. ھە، يالغۇز ۋاقتىمدا، بويتاق ۋاقتىمدا تەنھا يۈرەكتى. ھازىر مەن خېلىچەنى ئالغاندىن ياقى ئوت يۈرەككە ئۆزگەرتىۋەتتىم. ھە، تېخى ئاستىغا تېخى 70 ياشتىن تۆۋەنلەر ئاۋارە قىلماڭ، ئائىلەم بار دەپ يېزىۋەتتىم. ياشاشنى بىلىدىغان ئادەملەر-دە بۇ، ھە. ئاي، ئاللا ياغا قايتىدىكەن. باقتىمغىنا، ۋاي، بولدى. ھە، ھە. قايتىدىكەن، ئالا. ھەي، ھەي، ھەي. توختا. ھە. ھە، قىزىم كېلىۋاتىدۇ. تاماق ئەتسۇن، ئىككى تالدىن لەغمەن يەپ مېڭىڭلار ئەمدى. ئۇ لەغمەن يېگەن بىلەن قارا، ئوتتۇرىدا سېنى ئاقلاپ يېمىسەك، كۆڭلىمىز ئۇنىمايدۇ، سامساق. بۇ سامساقنى جىق يەۋالساڭمۇ، سېنىڭ يېنىڭدا ئولتۇرغىلى بولماس. ۋاي، ئاغزىڭنى بوشراق ئاچ، ئۈچىيىڭنى كۆرۈپ قالدىم. ئاي، تاق قوشقانمەن سەن. يا، سامساقكا! ھە. ۋاي، سىزمۇ خېلى دەيدىكەنسىز، جۇمۇ. ياش ۋاقتىدا مۇشتاق پاراڭچىتى بۇ. قىزىقتى بۇ. مۇھىم ماڭا بىر گېپى ئوخشايدۇ. بار، بۇ ئاكىمىزنىڭ ماڭا بىر گېپى بار، بار. بۇنىڭ مۇھىم گېپى بار. سەن كىم ئۇ؟ ئاي، بۇ شۇ نېمە مۇھىم دەيدۇ گېپىڭ. بىر ئولتۇرۇۋەرسەڭ كەچكىچە مەن كىم ئۇ دېيىشتىن يانمايدۇ بۇ. ھە، بىز ماڭايلى، ھە، ياق، ماقۇل. ياق. ماڭ، ماڭ، ھە، ماڭ، ماڭ. ۋاقىت كېتىۋالايلى. كىمكەن بۇ؟ كىمكەن بۇ؟ دەۋاتىمەن، كىمكەن بۇ؟ 200 ئادەم كېلىپ تۇرۇپ، مەن مەن بىردەم گەپ قىلماي ماڭىلا ئۇزىتىپ قويايلى. ئاڭلىمىغان دېگىلە.